Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kāyavācācittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipati Sīsuddho visuddhidevā pūje mi. Dutiyampi kāyavācācittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipati Sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Tatiyampi kāyavācācittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipati Sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Mettañca mahālābho piyo nāgakhandhaparittaṃ. Kāyavācācittaṃ ahaṃ vandā nāṅ phayā nāginī Sīpadummā visuddhidevī pūjemi. Dutiyampi kāyavācācittaṃ ahaṃ vandā nāṅ phayā nāginī Sīpadummā visuddhidevī pūjemi. Tatiyampi kāyavācācittaṃ ahaṃ vandā nāṅ phayā nāginī Sīpadummā visuddhidevī pūjemi. Mettañca mahālābho piyo nāgakhandhaparittaṃ. Kāyavācācittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipati Sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Dutiyampi kāyavācācittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipati Sīsuddho visuddhidevā pūje mi. Tatiyampi kāyavācācittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipati Sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Mettañca mahālābho piyo nāgakhandhaparittaṃ. Kāyavācācittaṃ ahaṃ vandā nāṅ phayā nāginī Sīpadummā visuddhidevī pūjemi. Dutiyampi kāyavācācittaṃ ahaṃ vandā nāṅ phayā nāginī Sīpadummā visuddhidevī pūjemi. Tatiyampi kāyavācācittaṃ ahaṃ vandā nāṅ phayā nāginī Sīpadummā visuddhidevī pūjemi. Mettañca mahālābho piyo nāgakhandhaparittaṃ. Kāyavācācittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipati Sīsuddho visuddhidevā pūje mi. Dutiyampi kāyavācācittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipati Sī Suddho visuddhi devā pūjemi. Tatiyampi kāya vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipati sī Suddho visuddhi devā pūjemi. Mettañca mahālābho piyo nāgakhandhaparittaṃ. Kāyā vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāng phayā nāginī sīpadumā visuddhi devī pūjemi. Dutiyampi kāyā vācā cittaṃ vandā nāng phayā nāginī sīpadumā visuddhi devī pūjemi. Tatiyampi kāyā vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāng phayā nāginī sīpadumā visuddhi devī pūjemi. Mettañca mahālābho piyo nāgakhandhaparittaṃ. Kāyā vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipati sīsuddho visuddhi devā pūjemi. Dutiyampi kāyā vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipati sī Suddho visuddhi devā pūjemi. Tatiyampi kāya vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipati sī Suddho visuddhi devā pūjemi. Mettañca mahālābho piyo nāgakhandhaparittaṃ. Kāyā vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāng phayā nāginī sīpadumā visuddhi devī pūjemi. Dutiyampi kāyā vācā cittaṃ vandā nāng phayā nāginī sīpadumā visuddhi devī pūjemi. Tatiyampi kāyā vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāng phayā nāginī sīpadumā visuddhi devī pūjemi. Mettañca mahālābho piyo nāgakhandhaparittaṃ. Kāyā vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipati sīsuddho visuddhi devā pūjemi. Dutiyampi kāyā vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipati sīsuddho visuddhi devā pūjemi. Tatiyampi kāya vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipati sīsuddho visuddhi devā pūjemi. Mettañca mahālābho piyo nāgakhandhaparittaṃ. Kāyā vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāng phayā nāginī sīpadumā visuddhi devī pūjemi. Dutiyampi kāyā vācā cittaṃ vandā nāng phayā nāginī sīpadumā visuddhi devī pūjemi. Tatiyampi kāyā vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāṅ bhayānāginī sīpadummā visuddhidevī pūjemi. Mettañca mahālābho piyo nāgakandhaparittaṃ. Kāyavācācittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipatī sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Dutiyampi kāyavācācittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipatī sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Tatiyampi kāyavācācittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipatī sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Mettañca mahālābho piyo nāgakandhaparittaṃ. Kāyavācācittaṃ ahaṃ vandā nāṅ bhayānāginī sīpadummā visuddhidevī pūjemi. Dutiyampi kāya vācācittaṃ ahaṃ vandā nāṅ bhayānāginī sīpadummā visuddhidevī pūjemi. Tatiyampi kāyavācācittaṃ ahaṃ vandā nāṅ bhayānāginī sīpadummā visuddhidevī pūjemi. Mettañca mahālābho piyo nāgakandhaparittaṃ. Kāyavācācittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipatī sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Dutiyampi kāyavācācittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipatī sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Tatiyampi kāyavācā cittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipatī sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Mettañca mahālābho piyo nāgakandhaparittaṃ. Kāyavācācittaṃ ahaṃ vandā nāṅ bhayānāginī sīpadummā visuddhidevī pūjemi. Dutiyampi kāya vācācittaṃ ahaṃ vandā nāṅ bhayānāginī sīpadummā visuddhidevī pūjemi. Tatiyampi Kāyā vācā cittaṃ ahaṃ vandā นางพญา nāginī sīpadummā visuddhidevī pūjemi. Mettañca mahālābho piyo nāgakhandhaparittaṃ. Kāyā vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipatī sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Dutiyampi kāyā vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipatī sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Tatiyampi kāyā vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipatī sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Mettañca mahālābho piyo nāgakhandhaparittaṃ. Kāyā vācā cittaṃ ahaṃ vandā นางพญา nāginī sīpadummā visuddhidevī pūjemi. Dutiyampi kāyā vācā cittaṃ ahaṃ vandā นางพญา nāginī sīpadummā visuddhidevī pūjemi. Tatiyampi kāyā vācā cittaṃ ahaṃ vandā นางพญา nāginī sīpadummā visuddhidevī pūjemi. Mettañca mahālābho piyo nāgakhandhaparittaṃ. Kāyā vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipatī sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Dutiyampi kāyā vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipatī sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Tatiyampi kāyā vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipatī sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Mettañca mahālābho piyo nāgakhandhaparittaṃ. Kāyā vācā cittaṃ ahaṃ vandā นางพญา nāginī sīpadummā visuddhidevī pūjemi. Dutiyampi kāyā vācā cittaṃ ahaṃ vandā นางพญา nāginī sīpadummā visuddhidevī pūjemi. Tatiyampi kāyā vācā cittaṃ ahaṃ vandā นางพญา nāginī sīpadummā visuddhidevī pūjemi. Mettañca mahālābho piyo nāgakhandhaparittaṃ.